Mailin la, mailin kaobe, judge saka kara. And his name is John Cena. Mailin la, mailin kaobe. Kaobe sure, ne jame. Wow, dini.